Kpă Hŭng, kyua ñu jing pô mtô sang êdei. Ƀiădah anei knŏng ñu kăp hmư̆, ñu kăp dlăng lăm anăn. Snăn klei êmuh anei snei, Kpă Hŭng. Sa, si klei ih čiăng mă bruă kơ Aê Diê? Kyua klei Aê Diê pap. Hlăm ñu čih anăn. Hlăm hră Rôm 12, êlan Êlâo kơ hriê kơ anei. Mô̆ ơi mô̆. Mơ̆ ih nao mjing nao bi msĭt sang Aê Diê ti Thái Lan dih, kơ sang Aê Diê găp djuê Mnhar dih. Ih thâo klei Mnhar mơh hĕ? Leh mơ̆ leh ôh klei Mnhar mâo mnuih srăng brei kơ kâo hưn anăn anei. Snăn leh giăm truh, anăn kra jih jang hră mơar. Hlăm kluôm thŭn 2023 dih, in blang dih. Dih in blang dih. Ênô drŏ hloh, bơnê kơ ƀok kđi, bơnê kơ đĭ đăng ƀok thâo, kiă kơ thâo leh ing tơplang kiă kơ ƀok thâo kơ tơplang. Leh rĭm kơ hơnih lu ƀok thâo đei năm ngôi hơpong kơ tơâo. Leh klă knŏng dơ̆ng, hơdrol kơ ing ba năm tơâo. Hơkăn ing kŭm đei pĭn mơ̆n. Yua kiơ ih bơngai Rơđê khăn wă pơjing tơ lu tring gah Bahnar, ih gơ̆ mơ̆n hă pơma nơ̆r Bahnar. Hơkăn ing pĭn hă ih. Anei jing hĕ, tơ khan, đĭ đăng, lăng tôm tơdrong đei bơ̆t, ƀok kđi ăn leh hdră. Anei kđi tơdrong thâo noh, jing hdră ih, sĭt rup tơ lăng tri mơ̆n. Êlâo kơ hriê kơ anei kâo bi mngač kơ phung sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk drei ti čar Mi. Hơdrol kơ ba năm tơâo ing kŭm đei pơdah mơ̆n kơ tŏk bŏk kơ lăm hnam hŭm tơdrong nao lơ̆ng ti čar Amêrika. Kyua kơ huĭ phung sang Aê Diê diñu bi mčhuai, si ngă msal ih đei lŏ thuôt, kơ năm jing bruă sang Aê Diê Mnhar kơ Thái Lan. Yua kơ ing li kơ lăm tŏk bŏk kơ hnam hŭm sơ hluh hôwăl. Yua kiơ, ba sal si jing ngêr đe dơ̆ng ƀuôn thuôt năm pơjing kơ ngă hnam hŭm tơdrong nao lơ̆ng kơ Bahnar ti Thái Lan. Biasa klei kâo dôk hdơr klei Aê Diê čiăng brei ti ih tŏk lăm dŭm hră Mathiơ kdrêč 28, êlan 18 truh kơ 20. Yua kơ ih, wĭ blŏk kơ lăm hlăp ar, kơ lăm ar Mathiơ, čăl 28, trong 19, trong 20. Kyua ngă Khua Yang lač. Brei diih nao hưn klei mrâo mrang jăk tar ƀar lăn ala leh kơ găp djuê jang mnuih. Ngă ƀaptem hŏng Yang Ama, Yang Anak, Yang Mngăt Jăk, anăn klei mtă mơ̆ng Khua Yang Yêsu pô mtă. Hnŏ bĕ, yuăn kiơ, đơ̆ng Kră Yang Yêsu sơ̆ mtă. Athe, ră ruai pơtho kơ đĭ đăng teh đak. Čŭp čan. Nao pơm ƀaptem ăn kơ lu sư, hăm hơnăn Yang Ƀă, Yang Kon, păng Yang Mngăt Lơ̆ng, ƀă kơ lu sư lui, kơ kiơ̆ kơ Kră Yang. Aê Diê mă tuôm mtă, Yêsu ñu mă tuôm mtă, msal ih đe, ih năm tuôm ih đe. Mă tuôm mtă, kơ mă thâo mĭn ih Jrai, ih năm jing kơ Jrai, Aê Diê mă tuôm mtă klei anăn ôh. Ƀok kđi ưh kơ rei khan ôh, ba sal, ih bơngai Rơđê năm pơjing kơ Rơđê đĕč ƀă. Ƀok kđi kŭm ưh kơ rei khan ôh, ba thâo mĭn, ih bơngai Jrai năm pơjing kơ Jrai đĕč ƀă, nĕ kơ pơjing kơ Bahnar. Ƀok kđi ưh kơ rei khan kơ ih ôh. Snăn ti tluôn anei, êlâo hĭn kơ drei čiăng nao bi, kâo nao bi msĭt kơ dua čô čiăng bi mâo klei năng leh dưi kơ mjing krơ̆ng klam hlăm bruă sang Aê Diê ti čar Thái anei kâo pioh mông sơdĭ dơ̆ng. Đŏ hơdrol hloh, kơ wă kjăp ăn kơ lăm ƀar ñu, wă čĕp ƀơ̆ng, tang ăn kơ tŏk bŏk kơ lăm hnam hŭm, kơ tơdrong nao lơ̆ng tơ bŏk kơ Thái anôk, hơdrol kơ wă pơjing, wă pơsit ăn kơ lăm ƀar ñu, nao ƀuôn Mi či hngăm pôm đon nao ing krao khan. Haleluya, kâo ing mui bi mni kơ ih, Aê Diê Ama pô bi mlih hĭn. Mông anei kâo nao ti anăp klei pap klei khăp ih, Ơ Khua Yang. Kâo bi mni kơ ih. Kyua ih kiă kriê leh, mơ̆ng dua mă thâo mĭn hlăm dŭm hruê mơ̆ng dôk kčŭt ti čar Thái anei ih brei klei knang klei jăk jĭn. Kâo bi mni kơ ih mơ̆ng mông anei Khua Yang, ih atăt ba leh phung dĭng buăl ih mă bruă kơ ƀuôn ala mtao ih dưi ƀuh pô ƀuôn mtao hŏng klei êđăp ênang. Kâo bi mni kơ ih mơ̆ng Ơ Yêsu Krist ơi Khua Yang, ih atăt leh phung anak ih mơ̆ng lu anôk mkăn đa đa dôk hriê čiăng hmư̆ klei ih pô blŭ. Čiăng dlăng ya bruă hmei ngă, Ơ Khua Yang. Kyuadah hmei thâo amâo mâo hgăm kơ ih, Ơ Khua Yang, ih blŭ leh hlăm hdruôm hră Malaki kdrêč 3 êlan 16 truh kơ êlan pluh sa. Ơ Khua Yang, ih amâo mâo hgăm kơ anăp ală ih ôh, tơdah ya klei hmei blŭ, bruă hmei ngă, ih pô dôk hmư̆ leh ih pô dôk mĭn kơ hmei, Ơ Khua Yang. Snăn mơ̆ng mnĭt anei Yêsu ơi, kâo êng gang hmei mơ̆ng jih jang klei jhat mơ̆ng lăn ala Satan yang jhat bi kbưi mơ̆ng klei hdĭp hmei. Kyuadah ih Yang pô mâo jih klei myang, ih Mtao jih mtao, Khua kơ jih phung khua. Snăn kâo jao mông anei čiăng ih dôk bi hŏng kâo leh jih jang ayŏng amai adei amuôn adei kâo tinei čiăng mâo klei knang kơ ih. Kâo jao mông anei kâo wah lač knang kơ dah Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn êlâo hĭn nao kơ bi msĭt kơ dua čô hlăm bruă sang Aê Diê. Kâo mâo klei čiăng êmuh, mâo pă êma mta klei blŭ. Snăn kâo mblang kơ klei thể thức anei, tơdah diñu tuôm hriăm klei Aê Diê blŭ, kâo yua klei thể thức mkăn mơh, bi msĭt klei anei. Ƀiădah anei lĕ diñu lĕ jing Yuăn pia về thâm niên và kinh nghiệm mă bruă kơ Aê Diê hŏng klei čŏng čiăng. Snăn kâo yua thể thức mkăn dơ̆ng mơh. Ƀiădah anei hlăm klei êmuh anei, klei wĭt lač, mâo êlan kliăng kơ mâo klei Aê Diê blŭ, klei êmuh djŏ hlăm klei Aê Diê blŭ. Snăn anei ti tluôn anei, kâo čiăng phung đru kơ bruă srăng bi msĭt kơ êlâo hĭn, kâo srăng dlăng êlâo ba brei klei bi msĭt kơ dua čô anei. Kâo čiăng dlăng kơ čiăng êmuh êlâo hĭn kơ Kpă Hŭng. Brei ñu hriê kơ anăp. Ui, năm tăn mă. Ui, năm Kpă Hŭng. Ui, năm apin. Klei êmuh anei amâo dlông ôh. Ƀiădah ñu mâo Yuăn pia, ñu mâo ý nghĩa kơ klei êmuh. Snăn klei êmuh anei lĕ, knŏng klei êmuh kơ Kpă Hŭng kyua ñu jing pô mtô sang êlâo. Ƀiădah anei knŏng ñu kăp hmư̆, ñu kăp dlăng mơh. Snăn klei êmuh anei snei, Kpă Hŭng. Sa, si klei ih čiăng mă bruă kơ Aê Diê? Kyua klei Aê Diê pap. Hlăm ñu čih anăn. Hlăm hră Rôm 12, êlan